Caleb, xitlakuaki. Yikin onitlachipa. Xikinchipaua mokakuan achto tikalakis. Ompa nio, nonantsin. Axkan yitimoketsaskej. Caleb. ¿Amo monekiaya tikinchipauas mokakuan? Ajá. Monantsin nochi tonal otlachipa. Chokas tla kitas tlen otikchi. Notajtsin, xinechtlapojpolui. Kuali, nimitsajsikamati. Matitlachipauakan. Sapanoa otitekitkej, ¿amo melauak? Ajá. Tla titetlakamatiskia, amo titekitiskia miak. Caleb, tla timitsiluia xikchiua itlaj, pampa timitstlasojtla, uan tikneki kuali xiyeto. ¿Tikilnamiki tlen otimomachtijkej nin semana? Ijkuilitok itech Efesios. ¿Tlen tlakotonal? ¿6? Kema, kuali tlen otikijto. Jehová kineki xikchiua nin. Konemej. Caleb, xikintlakamatikan nanmotatajuan uan kijtoa pampa kuali nanyetoskej. Iknon, nochipa moneki techtlakamatis. Xiuikikan, matitlakuakan. Tiaui, matitlakuati. Kema, tiaui. Kuali, nikan xikualikakan. Bip, bip, bip. Kuali, ompa ximoketsa. ¿Tlen? Bip, bip, bip. Yitinechmakaya, xitechtlapojpolui. Xiktemouikan nochi. ¿Tlen otikchi? Caleb, xikualika moamoch, matimomachtikan. Uan xikololo nochi, tlamo ika uetsis. Nochipa moneki techtlakamatis. Oh, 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 oh. Tlasojkamati, tiyolkuali uan titetlakamati. Xiuiki, motajtsin uan mokni techchixtokej. Sofía, ¿tlen tikita itech tlaixkopinal? Kuali, nochtin yitikatej. Matimotlatlaujtikan pampa uelis timomachtiskej. Xitlateui, Sparlock. Oh, yes, Sparlock. ¿Akin uelis techmakixtis? Sparlock. Xiktekitilti nochi mochikaualis. ¿Tlen omitspano kanin timomachtia? Kuali, xikita, kipia chikaualistli. Caleb, ¿tlen itoka? Sparlock, ye se mago tlen moteuia. Ah, se mago tlen moteuia. Ajá, onechtliokoli noyolikni. Kitaskej película. ¿Tinechuikas? Ah, omitsmakak se moyolikni. Uan moita sapanoa mitspaktia. Xiuiki matitlakuakan, ¿kuali? ¿Otikijto se mago? Ajá. Caleb, ¿uan magia kipaktia Jehová noso Satanás? Satanás. Kema, magia amo kuali, uan Jehová amo kipaktia. ¿Tikneki timauiltis uan itlaj tlen amo kipaktia Jehová? ¿Itech akin otimomachtijkej? ¿Akinmej yejuan? Adán uan Eva. Ajá, ¿uan otetlakamatkej? Amo, amo otetlakamatkej uan Jehová omoyolkoko. Uan tla amo tiktlakamati uan timauiltia ika tlen amo kuali, ¿yolpakis noso moyolkokos? Moyolkokos. ¿Uan tikneki ma moyolkoko Jehová? Amo, ne amo nikneki nikyolkokos Jehová. Ne noijki amo nikneki ma moyolkoko Jehová. ¿Tlen moneki tikchiuilis Sparlock? Caleb, sapanoa tiyolkuali, sapanoa niyolpaki. ¿Uan tikmati akin noijki yolpaki? Jehová. Kema, Jehová kintlasojtla akinmej tetlakamatij ijkon ken te, Caleb. ¿Ken tikita tla...? ¿Tlen? Matipaxialotij ipan bicicleta. Kuali. Tiauij. Nimotlatlautis kan niyetos, uan Jehová nochipa nechkakis. Ijkuak ne nimeuas uan nimomajseuis, ne niktlasojkamatilis Jehová. Pampa ye nochi okichijchij, nitlapouis ika noyolo. Ijkuak yinitlakuas itech kan tlamachtil, san yolik, san ne niknotsas Jehová. Nimotlatlautis kan niyetos, uan Jehová nochipa nechkakis. Ijkuak nimomachtis noso nimoseuis, nimotlatlautis kan niyetos. Estimados clientes, vengan y prueben las delicias de nuestra panadería. Se solicitan servicios. Caleb, tiauij, yiniktlaxtlajtok. ¿Encontró todo lo que buscaba? Sí, todo, gracias. ¿Algo más? Caleb, amo nimitskouilis tsopelik. Limpieza en pasillo 4. ¿Tiene la tarjeta de descuentos? Sí, la tengo por aquí. Tla titlachtekis, ¿uelis timouikas iuan Jehová? ¿Tikneki timouikas iuan Jehová? Juan, llamada, línea 2. Gracias. Aquí está su recibo. Tiauij. Sofía, ¿yititetlapouiti? ¿Uan tlen tikuika? Itlaj tikilkajtok. ¿Tlen ika titetlapouis? Kuali, ika Biblia uelis titetlapouis. ¿Uan tlen okseki moneki? Konemej, ¿uelis nankipaleuiskej? ¿Tlen moneki pampa tetlapouis? Revistas. Kuali kajki. Sofía, ¿tlen moneki pampa amo tikilkauas iuan akin otimotlapoui? Kuali. ¿Tikuika tlen ika titlajkuilos? Kuali, Sofía, yitikuika nochi. Konemej, ¿axkan Sofía yiuelis tetlapouiti? Kema. Axkan, matimomachtikan ken titetlapouis. Mota Caleb apismiki. Matikitakan ken kitlajtlanilia tlakuali inantsi. Ma, yinikneki nitlakuas, niapismiki. Caleb. ¿Ijkon tiktlajtlaniskej in tlakuali? Amo. Oksepa matikkakikan Caleb, pero matikitakan axkan ken kiluis inantsi makimaka tlakuali. Ma, nimitstlatlautia, ¿uelis tinechtlamakas? Kema, nokonetsin, nimitsmakas se sándwich tlen sapanoa uelik. Axkan kema, nochtin yolpakij ijkuak tikijtoa: "Nimitstlatlautia." Jehová noijki ijkon kijtoa. Axkan Caleb, ¿tlen moneki tikijtos? Tlasojkamati, nonantsin. Kuali, nochipa xikijto "nimitstlatlautia" uan "tlasojkamati", uan noijki xiktlasojkamatili n Jehová. Caleb, ¿tlen mitspanoa? Amo nikajsi noavión. Yonikitak tleka. ¿Tikmati tlen uelis mitspaleuis? ¿Tlen? Xitlachipaua iuan xitlayektlali nochi. Jehová nochi kuali kiyektlalia. ¿Tlen? Ximokuayejyeko itech planetas. Planetas nochipa molinijtokej, pero Jehová kichiua amo ma motlauitekikan uan kuali ma yetokan. Uan xikinmita tlaltikpaktlakamej. Maski tinochtin timota tlatlamantli, toijtik nochi kuali kajki. Toyolo iuan topulmones. ¿Ken timotaskiaj tla toixtololouan yetoskiaj toikxitlampa? Jehová noijki kichiua yolkamej ma yetokan chipauakej. Xikinmita michimej tlen kichipajtokej hipopótamo, uan noijki tototl kichipajtok. Nechpaktiskia noijki ma nechpaleuikan yolkamej. Noijki nechpaktiskia. Pero Jehová otechmakak tomauan pampa ma timopaleuikan. Tla titlayektlalis, Jehová yolpakis. Uan uelis ijkuak titlamis, tikajsis moavión. Onikajsik noavión. Kuali, matimauiltitij. Jehová achtoj okichijchi n Jesús, satepa ángeles. Amo okatka tonaltsin, mestli, sitlalimej, nion tlaltikpak. ¿Uan otlayoatoka? Kema, ijkon omotaya. Pa, amo itlaj nikita. Jehová okichijchi miakej sitlalimej, ken tonaltsin. Noijki okichijchi tlaltikpak. Pero amo okatka kuajkualtsin ken axkan. Achtoj san okatka miak atl. Asta ijkuak okichijchi ma uaki tlali. Satepan okichijchi n xiuitl uan kuaujmej. ¡Wow! ¡Pa! ¡Nooso! Amo ximotekipacho. Ne nimitstemouilis. Xikonana. Tlasojkamati. ¿Noijki okinchijchi yolkamej? Kema, achtoj okinchijchi tlen katej itech atl. Satepan totomej. Nipatlantok. ¿Tikmati satepan tlen okichijchi n Jehová? ¡Wow! Nochtin yolkamej tlen nemij itech tlaltikpak. Se elefante. ¡Wow! Satepan okinchijchi tlaltikpaktlakamej. Jehová okichijchi tlaltikpak iuan nochi tlen itech onka. Uan nochi kuajkualtsin okichijchi pampa matiyolpakikan. Ye kineki nochipa matiyolpakikan ika tlen okichijchi. Matiktlasojkamatilikan Jehová ika se tlatlaujtilistli. Caleb, Sofía, itlaj onamechualikili. ¿Melauak? ¿Tlen otikualikak? Se carrojtsin. Nikinchijchiuas dibujos, tlasojkamati. Tlasojkamati. Amo nimitstlanetis. Xinechmaka, nin noaxka. Xinechtlaneti, nikneki nikitas. Amo, noaxka, amo nimitstlanetis. Konemej, moneki nankitetlanetiskej tlen nankipiaj. Ijkuak Jehová okichijchi xochitlali, ¿san ye okinmokaui nochi yolkamej? Amo. Okikaj Adán ma kinmajui. Noijki tlen okachi kuajkualtsitsintin. Kema, Jehová amo kimokauia tlen iaxka. Axkan, ¿tlen tikchiuaskej? Wow. Kuali tlen otikchijkej. Kema. Te xipeua. Amo, te xipeua. Kema. Kema. Se. Ome. Eyi. Xinechchia. Wow. Yotikechpostek. Xinechtlapojpolui. Nochipa ijkon tikijtoa. Xinechtlapojpolui. Yotikechpostek. ¿Tlen namechpanoa? Okiuikak uan okikechpostek. Xinechtlapojpolui. Nochipa ijkon tikijtoa. Konemej. Caleb okikechpostek jirafa. Pero amo san non, okikua nopaleta, okalak kanin nikochi uan otlajkuilo itech noamoch. Kema, xinechtlapojpolui. Sofía, ¿uan te itlaj amo kuali otikchi? Amo onitlapajpakak, amo onikso notlapech, nion onikchi notarea. Oui tikilnamikiskej tlen tikchiuaj, pero ¿amo melauak timoyolkuepaj? ¿Tikmati tlen kichiua Jehová ijkuak melauak timoyolkuepaj? Itech Efesios 4:32 techiluia: "Melauak techtlapojpoluia." Sofía, ¿tikmati tlen kijtosneki titetlapojpoluiskej? ¿Otinechtlapojpolui? Kema, yonimitstlapojpolui. Kuali, konemej. Non sapanoa kipaktia Jehová. Itlaj amo okitlati itlaken.